Bi pening ulau ku bogoa maham, Mak To'i, Romla, Mak To'i, Romla. Pening bae ulau ku bogoa maham, gang gilo ye, gen pelu ot ne, sanige yo belago kei utang. Sudo o belago kei anok. Pening-pening je nuku meker je. Jon lot-lot kudo o damo aja ipenon. Selawei kalau nagiak je julo ogi. Segeri weak. Assalamualaikum. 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 Kum duku. Waalaikumsalam. Kum duku. Uku medeu ko minyo nano. Nah, gero ne? Gero ne? Uku minoi tulung ko medeu Mak To'i belakang o. Nah. Ngen Romla kulo. Uku lok semlesei si sanige yo gaduak. Au, au, au. Uyo tulung ko magea min di, au. Ijai lah, Pepe. Au, au. Kulo do o temuliah jo kilak kasus ne tobo yo. Ko watau peristiwa tobo o belago, watau o ribut, o, ko ade di kan? Uku ade di ada. Pepe. Ijai pertamo ne gesi kronologi ya seno. Lah, si ba sutok kano. Sutok kano. Pertamo, sutok utang, minggu. Oh, sutok utang. Mato iyo utang. Ngen anak Romla o. Sudo sutok ke ano, igai duai o. Sutok ke ano. Au, ca si sudo duai o dah. Sudo? Ca si sudo. Oh, ca si sudo. Au. Oh, saku ku sudo o. Cako mau cumi, oh, lain dah. Uyo minoi tulung ko magea, nam ko magea dah. Nah, minta ko magea, kedua ini ko magea. Tulung ko magea, oh. Au, au, jijai. Au, au, au. Malam dia, malam dia. Au, jai. Ku mai pio nadeak Pak RT, maya mino. Ijai, nadeak Pak RT. Ijai, ijai, ijai. Malam magea gila tulung. Wah, Romla. Wah. Apa yang buat, sih? Uku. Wah, Romla. Wah. Ko tanai? Dia kan sok, ya. Biaso, ko sok tun kayo, ba, sok lapar. Kan padeak lapar ni. Au, atu nak kecil di sini sok, apa, Bi? Wih, padeak. Lagi cerita nak kami nyo. Aduh, oke, bang, pula ada Pak RT. Tapi ni, Goy, masalahnya Pak RT. Lah, masalah di sutok watak ko. Ngen Mak To'i. Lah, segi urusan nu, ena ba. Lah, ca si uku si Pak RT medeu uku, karena uku ade pado bilai o. Uku malok madeak, ba. Cerewet menjien, malok madeak. Lah, senang si bae urusan udi be, amen ca si be, tambah be. Cat tabung, be, saya status, ya, kan? Lah, biaso bae, uyo-uyo kan si. Au. Si bimsok, mana lapun si, berbae. Weh, jajang. Weh, mana kucing. Lapun kau lah. Lapun kau baik. Lah, mau piu apa? Nanti pada, weh. Mungkin ada Pak RT. Si madeak wio ngen ku nano kan, nadeak ne wio, nadeak ne kan, o ko ade waktu tobo o sutok o, ade padeak ku, uku kebetulan ya dong keliling lagi arisan uku kan. Ba tulung ko medeu tobo o, nah, nanti lah semlesei masalah yo nadeak ne, ca sudo, weh, poko sutok. Uku ba malah ku madeak ni, ba. Bi pening, ati temiling, di patak gini ngecek ini. Ayo, si kan sede itu lah ba. Awak salah lagi. Itu selain kemliak di anok caci, itu selain kemliak. Anok ne, anok ne pacu jangan ade, anok ne ye. Buka anok ne, nadeak tu be jauh lah. Itu anok ne jebe ya. Rak dia ya. Malah te madeak ne wei, malah ku muka aib tun sado dute be kan. Baik, sesi dah. Aduk ne kan kabar ne kan luar negara wai dah. Tapi ca dong ngirim, coa. Au, ui, bak tunok. Ya, tenang. Api lok ngesi e dah king. Kemliak papa sabea e. Bak mai Malaysia kemliak selawei baik ade e. Cerewet menjien, malah menjien. Umeak sirut, mana te madeak gumuk nana, gaya-gaya kot, utang ngalut. Ngen uku malah ku madeak, ca si nas mutok uku dah, ba. Utang didik-didik mok ngen uku. Ati luno utang. Ui, bakat mamak munung, alasan lagi, mbot aduk belek ngat, mbot aduk ngirim. Mu bilang yo, coa ngirim. Oh, ba ni uku basaron nyu kan hidup ni. Mengaya ana sudo, coa otak loi dah. Oh, ba. Mu biar deh. Au. Weh, kumu be, ba, betemau ite be. Cicak-cicak bae udo, sudo damai be, lok baik ngen si o. Au. Lok kumu namen yuk. Si bare se ngokul minyak caci dah. Oh, lok itu. Au, mui ea. Terus tidea lok kini. Cak masai dah. Namen ko iba-iba gumu do o ba do on bilai-bilai ne pun simuk mui. Kerjo kan malas. Ade ku miuk cerito ni ba. Ade patau ai Malaysia banyo ah. Lau, cak masai. Gengen. Lau. Cak masai. Uku bi on ku namen cerito ye ya. Cak namen cerito o. Itu ba bi namen puter kok ulungnyo. Aduh, jabangen aduk ku. Ai, aduk ku ja si binai ngen uku. Ngapai? Aduk ku mukan paku. Gajai lawai. Keliak bae si ngurek aduk ku ja si binai ngen uku ni. Tanya sama main nama dawa uku ngelapor dute be. Pokok deko pokok lah kemliak. Jawai nang bae pak renying. Yuk, sudo kileak o. Weh au, cetena mare jike jerkoi ne aye ya. Syukur lok magai. Au au. Coa la mumoi kileak da ya. Jibeak da weh, lapen ne baik ke weh, keme coa biaso lapen daging. Lok kada tinggi kulo ya. Ba. Weh padeak weh, bi jako yo gi ano ku canggai belek, ati gen lok kensok, belas cigai, ni mula koi ya, padeak ne teak To'i ya belek, padeak To'i jako jako ya belek. Hai. Si ba kensok ku gi jano, ku mesoa pucuk. Nak do'o ade sematang mu mayuk Romlah ba pucuk tekatang, coa si pakai mok do'o be. Tapi selek weh ken ya Ayuk Pitri be dah. Si ba biak belaca bibia ne madeak tun, padahal si tilik utang keno ai dah. Endro ai. Minggu si ba gi. Ya Allah, coa gen ne monok tenua. Biaso ne ba ade monok do'o. Munah pio tenua nak sakok pio, kemiak nak kileak weh. Coa gen si tenua bilai yo gi. Biaso ne si tenua debuak o, biaso ne laca lapen anok ku bilai yo. Hoi maling kemasan. Azik awok. Anok oi seperti ngak legau api dah, si biak norak legau o. Nya ba si kileak weh maham ige legau tun. Sudo yo ku amen ku jijai artis teak To'i ningla kun sa ku adu, u ai nam nam lai panjang lekat melak. Keru lekat melak. Nya si de weh. Weh terus uku boga maham ne je ba cik senjako teak To'i. Pokok ne amen ku bi dapok luka be teak To'i ningla, uku cigai ku maham teak To'i kaya. Ku nyau ba To'i jem ngemak ku kileak nak umoi di o. Ba si sekula To'i weh, coa si bakal je tun model yo. Assalamualaikum. Mak To'i. Mak To'i. Ade coa tuan ade si. Api do'o? Pi koi mageak utang gi jako yo gi jam nyo. Kredit, mak tukang kredit. Ya Allah Tuhan, nah, coa gen caci kok, segan lok mumoi segan belau aja gi. Weh padat nyen woi ya, kida kusi kacang lalau weh, api puat da oke. Mak To'i. Mak To'i. Mak To'i. Mak To'i. Puk nawan boy lagi. Bang ni coa si kacing jawab. Lah, uku nak nebak yo, boy. Oi. Hot ko. Kero ne, maro ite nak luwea. Kero ne. Uku nak nebak. Kak luwea bae, kak luwea bae. Coa si uku doa tipe. Ayo selek kuat tipe nyo. Biaso ba anok ku yang titik, ku ang ge si bae, ge si nyep telok nuke ah. Si tiko ba ge si si'ing kulkas ku, namen ku aduk ku kan tiko ngirim debuak o kan sapai 15 juta. Ge si bae lem si'ing lem kulkas ku ne nageak ngen kuat. Namen ba tun gang nyo, tun gang nyo kan pepesek sapai nembuk bae, tiko ngirim aduk ku do'o buak pir o, mbuk setengah kalak desa tun sadei yo kan sapai nembuk bae. Amen keme bi kal nyingok waktu o keme jem nak Singapura dong aduk ku masiak jijai do'o ba, manager nak bank ba yuk. Kero gen cerito kumu minyo? Lah, ku makan ke ku gesi ulo, mak tau ku ni nano. Lah si debuak o namen keme bak dio be, keme kan nak pio kan, umeak do'o keme je we bel'o be je umai. Seberi ku bel'o, coa si lok umeak ye kareno hok keme kan biak dau ne. Uku ba munggah pi sementaro ku coa binai, umeak keme ade nak Jogja ba yuk, biak lai ne, coa ku binai suang to. Au coa keme lok merehab igai umeak nyo neker ku ba. Keme rencana keme lok infak keme umeak nyo ba yuk, neker keme geguno keme hok dau. Ayo ba, mau hok dau serke. Iyo ba yuk, alhamdulillah bali Tuhan jerkoi ba yuk. Amen tun sadei ba, coa si namen jilbab model ye ya. Sako ne jilbab ne awei nak terminal. O, go mo belas ribau, coa namen je ba, bahan kulit asli je yuk, lembut keliak je, selembut sutra. Memang alhamdulillah ba yuk. Ayo, au gen cerito kumu minyo nano? Gemno, gusi kasu anok ku igai wai. Si padeak yo na Pak RT kan ku baliwet nano. Hoi, nadeak ne yo ko coa lagi watau tobo o, dok sutok gaduh anok o gen ade ne. Au, nadeak Pak RT. Nape madau ngen si janyen ro. Kalau warom lah, dio kalau. Sekursi no si ba coa lok sudo asal gerot nadeak. Mbak sapai aduk ku belek o, aduk ku mik diak ngimak ne pinggir ngelawai. Mbak nadeak aduk ku saben sungak aduk ku, sapai wai negeri awei aduk ne, lai gajai aduk ku kuni aduk ne. Lah otan ne lagi aduk. Coa ku namen wak. Namen ko mok gajai pegawai negeri lai uyo. Mok bank, mecak caci si nam. Nak ro pegawai negeri dau. Awei aduk ku ba nak Malaysia ba. Sebab do'o perusahaan swasta, gajian 15 juta do'o kiriman ne pio dah. Ati si untuk idup ne nak di dah, si kan jem nak apartemen. Coa gi di namen. Alhamdulillah, cuma uku coa kulo uku ngengota wei tun madeak uku ngengota belek sadei wak, pao tun gi ade meratau telau bilai nak Jakarta. Cigai nam bahasa Jang, uku calaca bae. Adau nak sadei keme awei model yo. Au da gi. Bu papirang belek dah. Do'o HP masiak HP Cino belek. Mudah-mudahan uku coa kulo konten yuk. Laptop aduk ku bapa wak da si bi usak, puter boga, namen ba To'i. Cian segen biak nakal. Uku coa ku memotang ngen tun nau. Lajau kero cerito nano? Dia si madeak ngen uku. Tulung ko magea nadeak nio ba worom lak o, magea Mak To'i, tulung ko magea nadeak nio. Ha si yo semanai yo dio damoi. Nak do'o Pak RT dio. Kero menurut kumu? Amen menurut pendapat ku, cicak kulo. Uba. Cicak bae. Si ba biak kamu. Cicak bae ko obe ngen si obe. Au ha sudo o jibeak lok baik ngen si somor idup. Coa si no kulo baik ngen si, abiak kameak ne saniga ade do pacua keme mlitah taneak ne, boga ne macon. Di kasoa ne banjir masuk dopoa ne dewek. Do'o ba kabar lagi. Anok ne nuang ne sepatu ne bilai o gi. Kumu ba namen cerito ne cayo. Uku ibo ku kemliak anok ne. Yo si cerito ne yo. Au jibeak kulo ke cicak bae. Si do'o do'o Pak RT buat uyo. Au. Yo ba mindi tah. Ada ba. Terus lop tu ya nano. Ada. Kacang. Baru bawa juga tu. Ngapa bang? Sudo men? Saya kita kan kilo kamar. Bisnis itu. Pelan naik padu padu kuat ya nanti ya. Kau bea. Tapi kedang coa jadi ente biaso. Ni uku ba lai hamil da, ati bantuan ade desa. Oh, uku ba. Coa kulo da weh ku dula ku da bagai RT. Coa si sapai 15 juta wei aduk ku coa. Tapi lumayan weh amen uku ye ya. Kada ba o, coa kulo tergoda ku lek setia ngen aduk. Kebatuan nah. Ayo dia ade aduk ah. Coba, emang kumu bel'o dia ade aduk. Kau ikan cak bagi da orang siap tu. Mana ya? Assalamualaikum. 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 Pak RT. Waalaikumsalam. Pak RT. Dio Mak To'i ah. Bi sudo kum delo. Bi sudo kum delo. Sudo kum delo dah. Kedua ini sudo kum delo. Au mokasiak be kumu beli ke cendol bo. Mokasiak ya nekat. Alo bo Pak RT. Temu kecil lah ni guys. Cakap aja bakal ini. Do'o api jo jibeak meliau yo Mak To'i. Mak To'i dah. Cara kamu ko bilai ye keliak ku ah. Baik. Lai pu do ni gajo yo. Wah, lah. Binok ku nano dah Bapak RT. Io. Ati si sapei dah. Coa tau tu ah. Sang igai kalau sapei. Iko nami dio. Keliak ku keno ame, keliak ku matoi bilai igai. Lai o si, tun ado kerjo nak luar negeri Pak RT. Wai au, adun sama pi belek deh. Pi gak jadi tun ne loi. Oi o dah buliak badak. Sekali-sekali. Pak RT. Tupa belawan tu main belanja tau ni babilai. Ila mani ku, ku senang. Lah melok pulo do nambah dah. Magiak tak kenal belanjo. Gero maksud pakai magiak belanjo, Pak RT? Lah, melo magiak belanjo, temagiak belanjo, cocok coa? Cocok. Meja julo. Au. Gen bisik-bisik. Cegek-cegekan, Pak RT. Coa madeak anok ne topi ni, Bang. Ipe Romlah ati sapei yo? Tau kuang, alas pak buas mutuk tu nukup gang di os kan gerewet, gerewet si kayu si bak si. Ati kurang mutu ade o kronologi, ane kronologi ade na si da. Da udi yo. Bene Romlah ati sapei yo? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok mendeu uku? Au, ku nayo ku do o, mui jajul. Si gen permasalahan udi yo? Segen tak kulo tama si be, udah kulo. Uku lok mlua udi do damoi cerito ne je. Gen masalah ne, oi, lo toi. Si au yo cerito ne pertamo je, Pak RT. Lah masalah ne titik. Ba ito indo ne lai lien cah. Lah jauh panjang urusan ne model yo. Gen do panjang ne dak ne tiga. Urusan. Oh, urusan. Gen gino ya. Lah. Kejelasan nganu. Anok ne kan kuang kan Pak RT. Senido anok alau mak tu megei. Si tenao tanok si jauh, lak si gendak nganun. Kok mudak lok nganun idup nua. Kilak, kilak. Ko madeak do o tega jano ngimbang. Anok ne kalau ngimbang. Coa Bapak RT. Hah? Anok ne ba kuang, kuang ya Bapak RT. Aja ngimbang ko dong dai. Coa si ngimbang. Tekom da si megei gabo. Jo genurek, jo senutek ke mek nye garang cutek ne. Pucuk te tenao, anok nginek si gi nganu ko gi garang anu ne. Oh. Anok ne mandun ko. Pak RT gerot ne si, nang ko kumu si coa sopan. Mbe coa status ye. Lah gen ne madeak awei o se. Ota loi si. Oh, si loi. Ade do loi na. Oke, Bapak RT nyambung. Kita Tuhan pe, yo yo wai ko RT juga bener ya. Pak RT. Si gerot, sekelok nem natun. Awei o. Nadeak ne gen ko gerot ame gen. Lah gerot awok ku loi, macam ku gerot lu. Ila madeak udi bukan madeak loi, nan loi dan si loi nan awok udi. Uku ya lungan ku loi. Gak ne bukan madeak loi dan si. Ota. Gak ne ota. Sako ku dah ade loi ne, aku bingung ade loi. Suku ngen si ya. Si saro kelok. Tapi si memang baes keliak ku ah. Makasih Pak RT. Keliak ku ni si baes, baes anu Baes deh. Coa tau. Senyum ne manis, ade sum pipi ya ne keliak ku ah. Coa tau Pak RT ya. Gede o kulo, gede o kulo. Cebuk o. Mau kena tukar bae pe uku. Wah, ko madeak uku do o, awei ne u o, awei ne tejo. Ila ijai udi yo gero mestai ne do. Sudo ba melod mamed, mamai bagacang, ku dak kerjo ku dasui, anok ku lok nurus, coa guno panjang lebar. Api lak damoi ngen ko, maaf. Lami calo sendro gula kot ko minyo. Lo ku kena panggil menghargai Pak RT. Amen menghargai Pak RT, coa te sego, ngiling namo kono. Harus sego, ko gulo gero, coa tegei bapak coa capuk, seno ko kilak. Loi sen o ku go 2 juta, du ku buka aku di Thailand. Tapi mada du ku mamba. Ibu ko, cecege kila. Wah, kilak, kilak. Udi boga mana sekeloi, gero dan ibu dan loi, no di dua ya, se. Bingung ku minyo. Nah, aku kan dak ipe di loi ni, cak bodi cak terurus, yang bodi yang sangat terurus. Wate tade, oi, terus. Sau yo, yau yo, jadi mestai nu dio ku muru apo baik ne, belago yo masalah ne jano dio. Nah, macam ada Jo, Mas. Masalah anok kini jenis. Ai, jai dak mengko lak malem mau kumen. Silo malem mau kumen anak-anak kan. Geduk si. Ai, ai. Pak RT. Kira ni uku si misi uku tegi mato ni. Pak RT gak kumu panjang coa ke. Ya Allah. Lama jor bae. Kan cak nyambung kan. Bisik lu ye ngenduk. Coba harap curigai ni. Pasal Pak RT sanksi bang acang urusan tu. Weh. Kira uku ku baca ku namen, amen pihak dio madeak, bogoa madeak gak ku lai. Amen pihak yo si bogoa madeak gak ne lai, bingung ku gesi lok salah seri temo dari yo. Guok yo tasi madeak lai, guok te masalah ano nadeak udi ca. Pak RT, urusan nyo jibeak berpanjang igai. Kacang senelsei keme umeak tanggo keme lok nurus. O dio yo. Mengkelak ku goyang pinggul na baik deh. Lah awak na ramping ah. Pak RT, ijai tu jibeak gak tenggelam depet pe. Mihak jibeak jibeak. Casi masalah ku mihak dio yo. Amen keliak ku goyangan udi goyang padek deh. Ijai uyo baik. Uku sembelas tu masalah dio. Goyangan ku dapat RT. Bingung ku ngen udi dio. Ipai dio mestai udi garo dalam dunia ni deh. Lah namo yang madeak ku, Pak RT. Keme teke minyo lok damoi, Pak RT. Jibeak kumu an igai, umeak tanggo keme nyo lok nurus dak sio. Uyo damoi bae, lagi jibeak mindo igai, ko Mak To'i, jibeak mindo igai, au disik nu nano ku tempat. Ko kulo Sudo jibeak galo do o, amen si dong cigai utang, caci ne lok bayar utang, ko harap maklum kulo, sio kan ade te jando, sio ade maten. Pi maten, ceng namen turok mai pe. Bila membau ku kelas ni. Sudo urusan ba selesai. Mak dah panjang. Uyo Pak RT selesai urusan nyo, uku lok belek. Oi, lagi dah apa tu, Oke, selesai. Mine tulung ko melunas utang nu ngen uku. Oi, mine maaf bae, uku. Uku coa masalah ade, Neng. Meluus dio. Utang ku cak pulok pasal kelam nau ku ah. Coa ayu itu samo si bae urusan nyo bae. Ko harus bayar ko si selesai-selesai. Mulo tu magiak ko bunyi dio. Alami dio alasan dio. Si bunyi motor mano lu yo kan? Au. Rot ko masalah utang ko muloi. Mine maaf bang uyo. Ayo mine maaf. Uku cak masalah, uku cak pulok misal utang kileak ngen uku. Ko coa geron. Amen ko dididik ko muloi dio o. Lok magek utang ba dio. Sa orang tidak dah lagi nadu dengan Amen buka dak geno nak nemu tempat tengah ke karpet, cuma karpet ne bae uku ano dah. Yo ipe ko tengah ko bayar utang. Tengah si ngirim, ngirim tengah. Oh ko lemingau, lemingau, mingau, mingau, mingau tak nyot nyen. Lemingau yo bang, terus si salah, si binga bel urusan. Kodoi, ba kadang budak lu bingung kecek anok, anok idiot ade milik ko balang ano nuku. Ada utang sih. Man baro o utang bayar. Ya maaf, udi damai yo. Oi, Mak To'i. Lagi nio. Kakuai. Oi, oi dadak ku nano. Au yo. Ketai matai ko PT. Sagian na. Ketai dio ketai. Mak To'i manis ni kan keliak ku. Sudo jo, Pak RT? Amen yo sudo, sudo. Belek. Ko ne dibau di mindo igai belago. Selek te, nak ganggu bae ganggu. Udah pemengau nak bio dio. Udah maunya. Udah pebak dan nak bio pagi ya, teh, woi, cakap, woi. Amen te musuh dia nak muka RT kalau nggak miau. Aduh, ku bae cocok. Kinet bako bemua, bemua, bemua. Casi bae, casi mani yang ke gabe. Muat kayo diri Mak To'i. Dek lo ku madeak ngen ko. Dio si pluak nak gak nu ka belakang. Ulah ne sake anu biskuit amek deh. Lah, Pak RT, aduk ku ba beli anca lele, ngirim ca aduk ku. Ande si kabari-kabari ko ca. Ciko, Pak RT. Oi, o. Lok ku saduk belau. Ti gen suket kuning ne. O. Iko kena aku gaya bohong, ibe kena aku ya. Macam ni Pak RT ya. Bak ko merene di masalah utang ngen Romlah. Iya, iya, Pak RT. Au, acok ku masen. Lok ngemis, aku juga sanggup bukan nemen ino Pak RT. Cuman ko harus ngertai kulo. Paham ko cak? Ngertai kulo, Pak RT. Ko namen dewek, tu dase ku stroke. Coba ko lego ni, oh, namen. Lah, ko koyo manis bae. Paham ko cak? Ke kelompok nan. Aduh, ko terus no. Mengko paham be. Ku mbok ko belakang bak beringin tu. Jam 8 kemambe. Pokok ne masalah utang ngen Romlah uku gute mbayar. Kendak ne. Mak mama kok teniga de. Au, model o, belek ba ku kileak be keliak tetanggo te beda sebaik. Au. Iok ne ca. Au, belek ba kileak. Belek. Au. Au. Ni ingat jam 8 be, bak beringin au. Iya. Gero uku ki. Cigai ba ku namen weh. Kaduak Pak RT nane. Kulo bayar utang ni gara-gara Romlah ye kute ne, cilok magiak ku ninggal kute sadei namen uku dap bilik utang klep ne. RT ba ikan buru. Si kenyak kudiak gedung. Bu kuaci. Dok ninggal aku si. Kulo mau taduk pun saduk weh. Minta ukoh ngen Pak RT cigai ku namen weh. Si majok uku mebak pohon beringin jam 8 be. Ku lok belek kileak ya. Ku lok berio, cemukua belang kumis ku. Sudo lok cemukua belang ketek ku. Sudo pek lipstik, gero ah. Masiak lok sempum uku be. Manyo amen si bayar utang ku sekitar 16 juta kan. Lah jau ku bayar utang, ade setilak ne uku juta be, ku lok muka make up, muka arak kembuk To'i.